Mia u ngumvüya, süko se kekilie, we Jisu Khrista pelero, kicü penyülietuo. We puo pele liro, Jisu pele liro, siro we mha ki puorei, kuolie motalie mo. Kepenuopfü die u siecha, kekhrie sü u pfhüla. Kelakelie u tsü rüzo, ketho sü u chie ba. U tha tsü se kemiatho zo, süko u rünie zo. We Jisu kemele u sü, u shü ketho u zo. We puo pele liro, Jisu pele liro, siro we mha ki puorei, kuolie motalie mo. U ngumvüko u ru pfhüta, uko kese setho. Jisu sero we rei süko, penyülie mota mo. Kuolie kezha kehoupuorei, chakra kevi ngutuo. Teigei kelieko mhodzü nu, Jisu puo za putuo. We puo pele liro, Jisu pele liro, siro we mha ki puorei, kuolie motalie mo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, mu u pastorko, u liethomiako pete za nu, kenei se di nu, u tsüphrümiako pete, siro tsiedo zhapu hanu kepekro keba pete kelushüyawe. Uko pete kenourhe ba di a bu kecha chülietuo mu. Hieko pete pelhoukeshüu, hieko seketuou, no tsiedo rei puotei kevi hau pie hieko tsü di, hieko bu n kerüsuo nu puotei hauha pevoliekevi, no japie hieko ketsü la n pezie we. Thie teisozha hau nu rei, no n nuonuoko, n kepelemiako ngu ba, süko kelhou nu mhachü ba. Siro, kijü hau, puothuo, thenu mekute zhükecü tei puo nu ba zo shierei, kijü nu mhasiko, morei mha kekreikecü thepe theruoko la nu, kijü we thenu meku zhükecü tei hau nu zo shierei, no pete pelhoukeshüko, mhathoko, no süko ngu ba, no süko meho ba zo. Süla mhatho hakoha, mhakipuorei, n medo khie patalie lho. Mu sükoha pete mharhü nu vo zotuo. Mu sü geinu no zayieu chü zotuo kecü, hieko süha pele di nu n thezieyawe. Siro Niepuu, puotei hau nu, kepelemiako, thie kijüu ngushüliro, kijü nu vieko mehoshüliro, thenu mekutalie kevi, si bakecü tei puo nu ba we. Derei hieko bu, no hakoha pete rüguo se ba zokecü, n pele di nu, hieko nei, hieko nu thepfu ba zolieketuo no, hieko nu chü kemezhie shükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu, siro hieko puotei hau nu, Jerusalem la rei kecha chüya we, Israelmia la rei kecha chüya we, seyie hauha no kedakelie seyie puo. No hauha kedalie di, hauha se di nu mhatho chü vor, hauha geinu mhatho pie themia gei pesi vorkecü seyie puo we. Mu a Niepuu, no hauha geinu n zayie süha pesishütuo. Süla themia kehoupuorei, hauha ze di nu, kejieduo di nu, n lietho hau nu, mhatho hau nu ha, kerekeshümia n theja ngulietuo. Mu hieko rei, hauha la, Niepuu, hieko mezhie meloya we. A Niepuu, siro puotei hau nu, hieko missionarymiako, thie, hie kehou nunu shierei, siro krotho kekreikecü nunu shierei, missionary chü di nu, thechü lukia ki tuokecü, hieko süko ha va rei rükraya we. Niepuu, no japie uko tsüshü, no uko kielie, uko bu n pfhekhoshü, sidi n pfhekhokeshüu nu, Niepuu, uko bu tuo par di nu n lie chükezhü tei hau nu ha, no ja phipie uko tsüshükelie chücie. Teisozha ha ze di nu, kekuo kesa, kenei kesa se di nu, no uko kekuo chü penei shükelie chücie. Niepuu, siro hie tsüphrümia, thie puotei hau nu, huomia thenu tsopfü zhükecü, siro thepeu la rei, Niepuu, kemezhie zhükecü, themia sikemhiekecü rei, hieko donu rei ba we. Niepuu, no süko ha rei rüguo ze ba zo. No süko rei Niepuu chü ba zo. Uko bu rei, Niepuu, n kekhrie ngukemezhie jenu, rülikelie, mu no uko se ba zokecü, uko bu nu, u nou kehoukeruo chüta mo di nu, n geinu rülilie kevi, no uko khroshükelie chücie. A Niepuu, siro thepe hau nunu kemezhie keba süko sü rübei zo kemo, kechükenyü kekrei rei, mu a Niepuu, u tsopfü kekreikecü kekra rei ba di nu, thenu tsopfü zhükecü, themia sikemhiekecü, hie donu rei ba we, hie tsüphrümia si bakecü, Niepuu, rei ba we, hieko süko ha va rei rükraya we, thenu suokezhü süko ha, no thenu thu kepeluopie uko tsüshükelie chücie. U mezhie, u pie kere süko hanunu, no uko khroshükelie chücie. Huomia, a Niepuu, vo di kechükiko nu ba zo mo, derei ketie kinunu, u theke u khruohi, Niepuu, phichü ketsa kecie chütakecü, hieko donu rei ba we, hieko süko ha va rei rükraya we, no uko miapuokecü khroshükelie chücie. A Niepuu, siro no hie tsüphrümiako miapuo puokecü rüguolie, süko ha chathalie di, puotei haikecü nu, hieko vor di keze kepekro di nu, Niepuu, n kerüsuo nu, kehouki nunu kepekrolie mota zo shierei, hieko keba ra, hieko ketuo ra, hieko bu n rüsuo morosuokecü süha si, hieko bu süha rükra di nu, n kerüsuo nu, hieko kha kesashü, mu hieko khapie sünu sü ba zolieketuo, no miapuo puokecü chü pekuoshü, chü perheishükelie chücie. Hieko tsiedo keze di nu, n kerüsuo nu, kepekro kevo nu, zhapu chüshüketuo la, u kese, u dodzü se vorkeba pete, no zhapu süko mho gei jashükelie chücie. Sidi zhapu süko ha geinu, no zayie chüliecie. Siro Doctor Rükovilie n dieko se di kezashütuo, n dieko, Niepuu, pu kho, pu kripie, hieko petha, hieko khruohishütuo. No puo khroshü, sidi nu, Niepuu, tsiedo no hieko miapuokecü rüchü kesashükelie chücie. Puorhi kekreikecü nunu, tsiedo n kerüsuo nu, zhapu chüshüketuo, Niepuu, mha mezashüketuo pete mho gei no jashükelie chücie. Siro u ketie kinunu, u keba ra nu, n rüsuo keba pete shierei, no miapuokecü khroshükelie chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Tsiedo Niepuu die phrüpie uko kezashütuo kezhüu liro, Chieliko 126. Kelakeshü la Jihova theziekeshü. Jihovae Zion ruo chü pevi lakeshü ki, hie mho gei mhieta zo. Süki sü nyükecü bu hie tie chu, tsiu tsali bu hie me chupfü. Süki seyie kekreikreicü donu kepu di Jihova uko la mha kezha za chüshülie, ituota. Jihova hie la mha kezha chüshü, süla hie neiya. Hei Jihova, mia die kechü nunu hie ruo chü pevi lashücie, Negeb nu rütsüko tuoi. Mhidzü nunu prükeshüko kenei nunu retuo. Prüshütuo cie pfü kra di praketau, telhakre pfü puo nei sie di la vor motalie lho, tsüketso. Niepuu bu puo die rünyükelie pete kenei nunu chü penyi pekrashü thienyü. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelhoushüyawe. Puotei kechate uko COVID-19 thepeu la, uko nu tsopfü, uko nu chinha di vorzhükecü puotei kecha vor tezhie. U tsüphrümia mia kro puo COVID-19 thepeu la rei rüli bakecü kikru rei ba mu, u kehou puotei pete nu süko la kecha chü süko va rükra ba zo. Kehouki puorei uko kecha nunu ba morei nie nu ketsopfü, nie nu kemezhie morei kecha nunu se kezalie nyü ro, uko liethomiako ze di kepfhesilie rei vi, uko keze huoya huoniehuo chü kethepfu di uko keze Ukepenuopfü zhapu chü ba zotuo we. Tsiedo uko keze di Ukepenuopfü die kezalie kenyü liro Jeremia 17, Jeremia 17, khusokhu 9 mu 10, haki ha se di uko die cayie chü di Ukepenuopfü die kezalie nyü. Themia melou ha mha peteki rei suo, mharhi mo zo, supuonie sü silie vita. A Jihovae themia nu dojü mu themia melou kevikesuo pfhüya. Uko zho ki ze ciu, uko mhatho kheki shü chü khashütuo kecü la. Uko ciemelie die puo siyakezha puo tsemetha. Themia suothor telie, themia vi mote, puotei vi mote, themia kiderei suote zhü shi kecü puya, mu kepuya. Uko voketa duba do puo kenie teiki kho North Delhi tsatie COVID-19 thepeti hau nu phichü ketsamepfü puo bie kethese kewa dze rei si di, themia ha thede suo vote tuole kecü rei kepu mu lepie u me keso chü bakecü rei ze kese. Uko thedze theseko mehoshü, morei ler di uko thuo uko tei bu ki mehoshü zo shierei, morei ler di, khuse ler u kikru nu, u khe mhura mehoshü zo shierei, uko ciemelie kepuyakezha puo tsemetha, themia vi mote, themia suo mimie tezhie, mha kesuo do niko chü di, themia kite zhü shi kecü, themia phau kepukecü, thedze kepukecü, morei phichümiako, krütamiako, haha la u nu tsopfükecü dze ciemelie uko siya. Thiedzü we puotei vi phi vor ru, thiedzü themia dietho miatho vor ru, thiedzü themia keze vi di lhou ru kecü dze ciemelie kepuya. Phichümia die puo pukecü siyakezha puo tsemetha, thiedzü themia kepele themia dietho miatho di lhoukecü teiki, n rüna nu vorketuo a kerüri sü kerhu hepfü a mhi nu lekecü kemichieu ze. Puocau tsemetha themia huoniehuo pele thorkecü, themia diethokecü, huoniehuo gei rüri mokecü, themia huoniehuo pelelie vi bakecü. Derei citeiu nu mehoshü tsemetha sü ba motakecü, uko ngu vorzhie mu thedze theseko rei si vorzhie. Themia vi motezhü liro, morei mha kesuo kra mimie tezhü liro, kidi haita mu? Morei hau kedipuo la themia haita mu? Thiedzü themia vi vor derei ciedo themia suo mimie tezhü liro, kidi haita ga kecü uko leshüya mo mesi. Mu mhanu themia suo mimie tezhü ketho liro, kedipuo la themia suo mimie tezhü ga? Kedipuo themia biepie morei themia chü pesuowa tezhü ga kecü uko le medoshüya mo mesi. Di si liro themia suo mimie tezhü liro, sietsenu kelhou keriemiako vitsi me? John Stott puo leshü puo thukeshü, Is man basically good? Themia sietsenu hai zokecü nu vitsi me ikecü puo puo thushü. Mu puo leshü thu vokecü nu a puo quotation puo se di uko ze kezashünyü. Puo pushükecü uko thie thezho chükecü nu, thezho chü pekra mimie tezhükecü, country mehoshü liro, seyieu mehoshü liro, thezho chü pekra mimie tezhie. Kekreilamonyü themia mu themia thuo hai zo di kepelelie retakecü la, themia mu themia thuo huoniehuo ca pepilie retakecü la, thezho chüshü di thezho sü nunu huoniehuo ca pepi morosuote idi puo pushü. Mu puo pusashükecü, dietsi diekho chükelie sü tso mote. Süla nu kethu keru nu sa khapie mvü kemetipie zhü mo liro, dietsi diekho chükelie, mu u chükelie sü zokecü we kepele tsilie kenjüte idi pu. Uko ticket puo khrülie, rüve chütuo di ticket puo khrülie liro, ticket khrükelie sü rübei zo rei tsi mote. Kekreilamonyü themia dietho motakecü la, mia puo bu sü meho di, seal vüshü di, süze nu se di rüve chülie kevi. Sikecü thanu vor mo liro kepelelie kenjüte idi pushü. Law and order, thezho hako kekra chüshüzie. Derei hako zo rei tsi mote, chüpahimia bu thezho hako chü la pie, morei chüpahimia bu thezho hako kha la pie themia kelhou nu chü di, themia chatha, themia rügu la mo liro, hako zo zu zorei, themia khruohilie kenjüte, mu themia hai di suo pie hai vote, kekreilamonyü therie nu kephouma la. Kephouma la nu themia suotakecü, kephouma la nu themia melou hau vi motakecü, kephouma la nu themia kepelelie kenjütakecü. Mu hai di themia puo tha suo sekecü puo nu, themia puo rhei kri se, u mia keso chü kepelelie kenjü di, lhou batakecü, haikecü tei puo nu batakecü, se di kezashü. Ketholeshü nu pushükecü, themia melou ha mha pete ki rei suo, mha rhi mo zo. Jeremia leshü nu sikecü pushü. Jeremia pushü zhükecü, Ukepenuopfü themia nu dojü, mu themia melou kevi kesuo pfhüya. Puo themia melou meho, dojü mu kevi kesuo pfhüyakecü, thuse tuokecü ngulie. Jeremia 16, hau chaza di a phrüpie uko ze kezashütuo. Jihova die a ki vor di, no thechü hau nunu thenulie hie, morei n nuonuo thepfu rei thenu rei nyi hie. Kekreilamonyü Jihova thechü hau nunu penuokelie thepfumia morei thenumia, tsiu ukoe penuokeshü zuopfüko mu u puonuoko dze pukecü. Ukoe kechü rüsekecü chü di siatatuo, uko krükralie lho, morei uko khrüreilie lho, sidi ukoe kijüu gei thebuo tuoitatuo, uko zhiecha geinu mu pekriekecü geinu katatuo, sidi uko kesiamoko pie, teirako mu kijü gei khunuoko kecüca chüwatuo. Kekreilamonyü Jihova puya, krakeba kinu le hie, morei uko la thekhrü chütuo, morei kratuo vo hie. Kekreilamonyü a themia hako kinu, a nuneiu, a kekhrieu mu ngukemezhieu chü sete, Jihovae siya. Thechü hanunu kezhamia rei, kecümia rei siatatuo, uko khrülie lho mu miapuorei uko krükralie lho, uko la u chü gei lho, uko la u tsü rei thie lho. Miapuorei thekhrükechümia la kecüca keselie lho, kesiamia la uko nu thupelulie lho, morei mia u puonuo morei uko zuonuo la thenu chü peluokecü hiepie u bu krienu khashülie lho, no mha thehe theyie chü keba kinu vo hie, vo uko ze ba di cü krietuo ta hie. Kekreilamonyü krodiko Jihova Israel Kepenuopfü puya, a thechü hau nu nieko mhingu kinu, tsiu nieko teiki nu, kenei pfhe, thenu kemepfhe, yasau pfhe mu yasapfü pfhe bu ba motatuo. Siro no die hako pete pie themia hako ki pukeshü ki, mu uko n ki, kiüdi Jihova mha kesuo kemeriekecü hako pete pupie hie petsu si. Hie kephouma kedipuo ta ga? Hie Kepenuopfü Jihova gei jokewa kephoumau kiu ga situo. Sitse no shie uko ki, süsü kekreilamonyü nie puonuokoe a khawaketa la, Jihova siya. Sidi terhuo kekrei siemedzi tsiu süko liechü mu süko rüsuo, sidi a khawa mu a zho ze balie mote. Mu niekoe nie puonuoko ki rei kesuo chükuo, kekreilamonyü nie pete rei kesuo keleu medzi tsa tuote. Sidi a pfhe rünyü mote. Süla a kijü hau nunu nieko khapie nie rei mu nie puonuoko rei sikemo kijü ra shüwatuo. Sidi süra nu niekoe teiso teizi, terhuo kekrei liechü tuotatuo, kekreilamonyü a ngukemezhie pie nie kielie lho. Israelmiako tsü rüthortakecü, ziezhü mothortakecü la Ukepenuopfü puo nei mo di Jeremia ki pukeshü, uko le thenu nunu Ukepenuopfü die ze motakecü, uko rüzhüthortakecü la Ukepenuopfü puo nei mo di uko khakemeliwakecü, mu uko bu, uko mia keso chü di lhoutaketuo, uko khawataketuo, Ukepenuopfü Jeremia ki die khakeshü die. Jeremia 2 ki mehoshü tse metha, ukoe hateiki, uko tie nu zoe Ukepenuopfü dze pukecü, morei Ukepenuopfü kevi kedietho pukecü chüpfütuoya si. Derei uko melou nu Ukepenuopfü ze kepecie phitakecü Jeremia sü pukeshü ngulie. Uko puotei kevi nu, uko thuo uko nei uko nou chü. Uko Baal rhuko rüsuo, kekreilamonyü Baal rüsuolie liro, uko mha kevi se vortuokecü, sü pelekecü la, uko Baal rüsuo. Derei uko kemezhiekelie ki, uko tsopfhükelie ki, seyie kezhako uko penyü tutu lerkelie ki, uko kra di Ukepenuopfü za kie lala. Derei Ukepenuopfüe pushükecü, a uko geinu a kekhrieu chüshüte, kekreilamonyü uko thenu nu rüzhü thortakecü la. Mu uko hai zo vo di, suo zo vo di, u nuonuo rei khapie, u nuonuo rei se di rüsuo chüpie, terhuo merheiko rüsuotakecü la, Ukepenuopfü süko la puo nei mo setakecü, puo hako la uko mhathoko la puo nei mo setakecü, le thenu nu uko rüzhü thortakecü, mu Ukepenuopfü pukeshü kemhie di, puo le thenu mehoyakecü, thenu kesie mehoyakecü, puo sü nunu mha pepiyakecü, uko ketholeshü nu ngulie. Covid-19 thepe hau vor therie teiki, uko rüna nu vor therie teiki, uko themia kekra rei kecha mengu, themia kekra rei ketse tsali chükecüko mengu, uko pheshinyako nunu ketse tsali khushü liro, u nou luolieyakecü, u nou chü kethepfülieyakecü, u nou chü pemvülieyakecü dze pu, süko mengu kelho chü bayakecü kepu rei baya. Hau vor therie ki themia kekra, uko kecha chü morosuotakecü, haidi huoniehuo chü kethepfü pie kepele kelhou nu chü se chü phirkecü, uko rünyü mu ngu vor. A keri bakecü puo tse metha, uko thepe hau puo shierese vortuo nhie di uko kerüchü mu le ba, Ukepenuopfü kekhrie nu thie, thepe hau uko puo shierese di uko va pesuo pie, uko bu melie mekuo zota moluo. Uko Ukepenuopfü kekhrie nu, mha kekra nu uko bu hielie bakecü ngushü ba. Di süla nu uko thie, Ukepenuopfü sa morei ha molie ha kecü rei le bate mo kisi. Morei cie Ukepenuopfü ki kecha chü morei vite, cie Ukepenuopfü kekhro se morei ha mote, cie ci zo di ba rei ha puorei molie ha, thepeu zo kecü we, u kede bakecü kemhie lie ha, therie ki, tei se cü kijü nu batakecü kemhie. Ukepenuopfü mengu pie salie kenjükecü dze kepu si di lhou ba. Derei cieki uko mekuo za ler zhüte mo ki mu. Uko Ukepenuopfü kepele hau nu rüdi zate zhü mo ki mu. Vaccination vorkecü teiu penuo mimiate zhie. Puotei cha mo di Ukepenuopfü medo ro, Ukepenuopfü uko ngumezhieshü liro, puotei cha mo di vortaketuo kepu zhü zo. Di uko vaccination hau vorta liro, uko kepele hau, hau mhie di thalie vi mo mega. Ukepenuopfü mengu bakecü hau hakemhie di balie vi mo mega. Uko thie, Ukepenuopfü pfhükecü nu. Ukepenuopfü uko nou meho ba. Ukepenuopfü uko mhatho-u meho ba mo. Ukepenuopfü uko pfheko, uko ketse tsaliko kiki rei ler thenu meho bakecü. Puo thenu sü kesie meho bakecü. Puo thenu sü nunu puo themiako meho bakecü, sü nunu themiako ze keperoyakecü uko ngulie. Ukepenuopfü u themia nou mehoya. Mu sütuoi Satan rei, puorei themia melou sü pfhüya. Ukepenuopfü themia melou sü nunu mha kevi rei parya mu mha kesuo rei paryakecü puo si. Süla nu puo kijü nu vorkecü rei, Calvary geinu siashü di rheilakeshü hau rei, themia melou hau chü kedipie, chü kesa lapie, Ukepenuopfü kitsa chülieketuo la, puo sü vor mu sü chü. Mu sü, puo Satan rei sü si bakecü la, puo kekuo pete se di, puo mharhü pete se di, sü bie pesuowatuokecü, sü chü kediwatuokecü, Satan rei hau si pevi sekecü uko ngulie. Mhasidie 4:23 nu, melou se mha kele nu menuolie, sü geinu kelhou meti paryakezha la. Kekra die nu thu seketuo, u melou hauha, u heart, wellspring of life. Hau nunu mha kevi kesuo pete paryakecü la, hanu mha kevi khapie ba liro, parkecü mha kevi paryakecü la, hanu mha kesuo bata liro, parkecü mha kesuo parteyakecü la. Kephouma hau we le u metsü melou nunu par bakecü vie. Kephouma hau we u kele, u attitude. Kephouma hau we uko mhatho kesuo puo chüshüwatakecü la, süla nunu uko ze phoumata ba mo. Derei uko therie nu, uko metsü melu nunu phoumatakecü la, chü keparu, pu keparu, tuo kephi nu kekrütakecü, phoumatakecü. Süla nu Jisu Khrista geinu zo kemo shie, mhapuorei, rüsuo rütho puorei chü di themia kelalie kenjütakecü, ketholeshü nu uko Ukepenuopfü puo nuo ketsekeshü, puoca puo la sü ngulie. Kephouma thie uko metsü melu nunu par ba, Satan rei hau se di mhachülie vi, Ukepenuopfü rei hau se di mhachülie vi. Khapie Ukepenuopfü tsükeshü geinu, Ukepenuopfü u ngo mhatho chülie vi, chüpie puo za chü kemeyielie vi, puo za bu kerüshü chülie vi. Sükemhie di thie Satan bu hau rüguolieta liro, Satan kesuo bu hau seta liro, hau geinu suokecü khe pete parkecü, Ukepenuopfü za kengakecü, themia bie pesuokecü parkecü, hako ngulie ba. Malcolm Muggeridge shikecü themia puo, puo British mia journalist puo. Puo themia puo, puo dze pushükecü, a Jisu Khrista shilie kemo mhodzü, a themia suo phikecü puo. A thuo a nie a nü a medo chü di lhou vor, mu puo vor di South India tsa ke, u mhatho puo la vor ba si, di puo khunhie puo, dzü vü di puo rüli lietuo di, dzü vü vo ze si. Sirü puo mo dzü tsa ke, miapfü puo dzü vü lerüzhükecü puo ngushü. Mu puoe puo kele pete, mha kesuo nunu, dzü vü süpfü penuo vo si. Di süpfü penuo vo di, puo zie ngushü ru, süpfü leprosy chü di, puo zie kemetsü chükecü, puo thuo pürü chü di, aya, kiderei kerütseta. Di puo rüreilie di, dzü vü pesie pashükecü teiki, mha puo pürü chükecü tse metha, thenupfü mo di, a te mu ha. Kerütsekecü puo zieu mo di a melu te mu hakecü puo shikecü puo pu. Kephouma sü we uko melu, uko mhatho we kephouma sü se par di pekieshü bakecü. Uko melu we kephoumau se par di hakemhie hokecü, merhiu pekieshü bakecü. Jisu Khrista sü solution se vor sü, Jisu Khrista pelekelie khe, sü chü pevilie vikecü, Jisu Khrista geinu zo kemo shie, hau mhakipuo nu rei hau chü kemenelie kenjükecü, hau control chülie kenjükecü, Jisu Khrista rübei gei zokecü, ketholeshü nu ngulie. Thie Satan rei hau se di, puo uko melusi, a melusi mu melusi, puo sü si pevi thor ba, mu puo kikemhie liro, sü uko sükhrülietuo shikecü, puo sü rei si pevi se ba. Puo uko mengu, uko kepekhrenu, uko menguko, uko kepekhrenu mha kesuo leyakezhako, puo hako pete si ngu ba, mu puo süko, uko kethachüthoko, latsa uko si mokecü nu, hako nunu uko sükhrüwatuokecü, puo hau nunu puo tho chü seya. Satan se puo u melu, u ruopfü ngu mu idi pu. Ketholeshü nu uko rhüshü, uko terhü chü keba hau we, chüzhie rhüu mo, uko AK-47 morei bomb ko se terhü chü bakecü viu mo. Derei ruopfü nu rhüu, süla nu Satan we puotei pete nu thie, uko melu hau nunu uko sükhrüwatuokecü, uko chü setatuokecü, puo thehie chüzhüyakecü uko ngulie. Satan we puo uko nu sikecü rübei zo monyü, Jisu kijü nu vorkecü teiki, puo Jisu nu rei si, puo Jisu melu nu hau rei si di puo, Jisu themia chü di nu vorkecü, puo Jisu sükhrüwatuokecü, uko Mathi 4 nu hau ngulie. Puo kikemhie di Jisu se kedo shikecü, uko mhaca se hau mehoshünyü. Mu kikemhie di Jisu puo die kelashü shikecü, uko hau mehoshü, sidi hau se di thie, uko kepele kelhou nu thie, uko melu hau chüpie Ukepenuopfü mhodzü nu puo toupie balie vikecü, uko Jisu geinu dojülie khe. Therieu, Satan vorlie Jisu ki pukecü, no Ukepenuopfü nuou zo liro, pushücie, ketsie hako bu nu khrüda mevitacie, ikecü se di puo rüchü. No Kepenuopfü nuou zo liro, directly Jisu authority, Kepenuopfü authority challenge chükecü. No chülie vi liro chüshücie. No Kepenuopfü nuou liro chüshücie. Puo hau se di Jisu ze kerüchükecü uko ngulie. Uko themia thapuo nu leshütuo liro, hedi no sü thede puo, a medo philie vi me? Morei no sü thede puo, A, a chie, a challenge chülie vi me. A chüpie mpekie shütuo, ikecü tha nu rei votalie vi. Mu Jisu hau chüwalie vi zo hau, puo kecieko bu niekhrüda mevitaketuo sü, puo sü chüwalie vi zo. Uko ngu sakelie, Jisu niekhrüda pengou, mu khuo kenie khapie, nie pengou va chükelie, puo kecie hako bu niekhrüda mevitaketuo, puo kere nyi mo tho zo, Jisu sü chüwalie vi zo. Derei puo mhakipuo nu rei Satan puo medo phikecü sünu, Satan puo dojükecü sünu, puo Satan die ze di puo khapie sünu chüwalie kenjükecü. Puo themia mhakipuo nu rei niekhrüdau geinu rübei lhoulie kenjü. Derei ketho kerhei di Ukepenuopfü kinu kevor sü geinu rübei lhoulie kevi zo. Puo sikecü se di, Satan die kelashü, materialism, thie, uko mehoumenguko, kishükinyiko, themia nyilie, kuolie, zhalie ta liro, Ukepenuopfü se morei vite. Thakie puo uko ci COVID-19 thepeu nu, vaccination vorte, süsie Ukepenuopfü rüli rüli nu program votatuo me. Ukepenuopfü se morei vite, thepeu la kemichie ba sa mote. Thie mha pete uko thuo chülie vite, Ukepenuopfü thiedzü kemhie di, rüli rüli di, program votatuo me. Phakeshimia puoe pushükecü, thie, Ukepenuopfü se morosuokecü, morei Ukepenuopfü sa di lhou morosuokecü hau, themia kele geinu, dzü mimia vote zhüliekecü, pu. Mu hau kekreilamonyü Israelko kelhou geinu rei mehoshü tse metha ngulietuo. Uko lhou pevi bakecü teiki, rü bakecü teiki, uko Ukepenuopfü thejako ngulie di, lhou uko nei bakecü teiki, uko Ukepenuopfü rükra motakecü. Mu thie uko, themia kijü mehoshü liro, human development, puo peak nu batakecü, kerükrietho ki batakecü, sikecü kepuya. Mu haikecü tei nu, Ukepenuopfü sa mo di, puo rükra mo di lhouketuo, themia mhodzü ki sü rüsetakecü ngulie. Mu hau nu kemiako kecü rei share talie vi, a chülie vi, a ba, morei, a se morei vikecü, se di Ukepenuopfü rüchütalie vi. Abraham Lincoln, puo haikecü puo se di, puo Americamiako rüchü shi. Puotei puo vorzhie, mu puotei puo vortuo, nieko mhako mehoshü di, thie hako pete, hie thuo hie mhasi mhale, hie kevi kekuo nunu chükelie zo, ikecü tei puo vortuo, mu hau vorzhie. Derei puotei sü vorkecü nhie, rükraliecie, puotei kemichiethou, nieko ki vortakecü sü rükraliecie. Kekreilamonyü kele sü vorkecü nhie, hau nieko kelhou nu vorkecü nhie, country hau, kedipuo la ba shi, mu kikedi, kikemhiekecü puo nunu, cü the kuo zha parshikecü, sü rükra motatuo, mu sü ba motakecü nhie, hau tecutatuo. Puo tsiepfheko metatuo kecü, se di pushü. U nuonuo puo, a pethakecü, haikecü puo se a petha. Rükuvilie, u kele nunu kekrüwa hiecie. Liethokechü nu, David nuko zo shierei, u kele nunu phoumawa di kekrüta zo. Saul nuko rei u kele nunu phoumawa di kekrüta zo. U kele nunu kekrüwalie vi, u kele nu. Kemiako kecü bu shie suotuo, menuolie morosuo, kecü se di a chatha. U kele nunu kekrüwalie vikecü. Mu hau Satan, hau se di puo mhatho chüwalie vikecü. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü hau pfhüyakecü. Ukepenuopfü uko bu, uko keviko, uko kenyi kezhako se di, the uko mhasi mhaleko se di, puo rüsuokecü, puo medokecü, uko ketholeshü nu ngulie. Ca kenieu, Satan Jisu ze kerüchükecü nu, no Ukepenuopfü nuou zo liro, no hau geinu pushücie. Kekreilamonyü ketholeshü nu thupie zhü, puo puo teigei deiliemiako bu mezalietuokecü puoe, bu mhakipuo nu rei, rüzawa lhokecü, kemezhieta lhokecü, sikecü n ki puoe. Satan Jisu se di puo kele puo chülie nyükecü, morei puo medo puo nu chüwa nyükecü. Uko hau se di, utilitarianism, utility, se di u kele puo chüliekecü, morei u kele puo, u selfish agenda puo. A hau haikecü puo chü di, a Christianmia chü di, morei vo kehou di haikecü puo chüpie a kemevi puo chülietuo. Thakie puo Barack Obama dze pukecü, puo election nu lerkecü, puo campaign chükecü, puo Christianmia mo di puo hau voteko ngulieketuo la, puo Christianmia sa se di lerkecü, thedze shikecü, kide puo ketho shi, derei, mo shi shi mo, derei shikecü, thu se tuoya, pu tuoyakecü, uko silie. Jisu, Satan ki pushükecü, no n Kepenuopfü khapie kedokecü nu, morei puo test chükecü hanu chü hiecie, ikecü se di puo Satan ze kerüchü. Mhakeshümia puoe pushükecü, no mhanu Ukepenuopfü ki vorkecü, no puo mhodzü nu vorkecü teiki, no puo geinu kemevi puo ngulieketuo. A Ukepenuopfü ki vo di, kehouki nu vo di, kerüshü nu kepekro di, Christianmia fellowshipko nu kepekro di, haikecü puo kemevi ngulietuo di, sikecü kele puo se di Ukepenuopfü ki voyakecü shie, no Ukepenuopfü pfhütuo zo mota di, no Ukepenuopfü, Kepenuopfü te. No Ukepenuopfü, Kepenuopfü te, u kele nu, hako pete, ta votalie kevi, u kepele nu, u kele nunu, hako kekrütalie vikecü. Israelmiako kelhou rei meho lashü liro, uko phrükeshü hako nu ngulie zo. Uko, Ukepenuopfü kevi, puo kedietho pete, sitsi metha tsishü. Derei uko sü khawa di, morei sü bu uko tie nu, uko ze tuo. Uko Yahweh Kepenuopfü, uko puo nuonuo kecü, uko puo nuonuo, puo kedakelie seyieko kecü, süwe uko me nu tuo zo. Jeremia ker 2 nu, derei uko melou nue, Ukepenuopfü ze kepecie phitakecü. Thie kijü mehoshü tse metha, Ukepenuopfü ketho kerhei di hako, uko, rejudge the justice of God. Ukepenuopfü ketho kerhei di hako, uko thuo uko kele nunu, morei twist chüpie, chü kegie kerei pie, u thuo kru nu chüwatuo kecü, u kele nunu pu partatuo kecü, u kru ki nu, u se di mhachütatuo kecü, uko shikecü, nyiya. Thie themia mha kekra rükrie se di lhouzhükecü tei hau nu, Ukepenuopfü bu nu rei, u kele tuoki delivery boyko kemhie di, mhanyamhara se vor di uko kiti kinu chüshüyakecüko kemhie di, u kele tuoki se vor shünyükecü, u kele tuoki khashünyükecü, kediu teiki puo, kediu chüshü morosuo shi, kediu chüpie uko chüshü morosuo shikecü, sü se di Ukepenuopfü ze di kerüchütakecü, Jisu uko kiepie puo siedzimia chüliekecü, puo uko bu puo geinu kediu puo ngulietuo sikecü nunu puo siemedzi mo di, uko bu puo supuo shikecü la puo siemedzikecü, uko bu puo siedzimia chükecü, puo sü mengu mu sü pfhüya. Thie kephouma, u Satan Ukepenuopfü medo phikecü hau nu, Ukepenuopfü will, puo bu sü, puo kele sü nu, puo desire, puo mengu sü nu, no chilievi ze, no Ukepenuopfü nuo ze, no n kezha pesishü mo di, no prushü rüvie, no kediko mho kediu nuonuo ro, no kiüdi prushülie mo ga, puo mezalie tie. Ukepenuopfü test chükecü, puo medo phikecü, puo n rüguolieketuo, puo kere puorei ba moe, prushü phicie. Puo teigidieliemiako bu n rüguolie tie, n mezalie tie. Puo selfish agenda-u tse metha, Satan puo keleu tse metha, puo Ukepenuopfü bie khrüwatuo kecü. Ukepenuopfü kekuo si puo, Ukepenuopfü kevi si, mu Ukepenuopfü Jisu Khrista puo mhatho chü tsishü tse metha, themia kelhou kikemhie tatuo shikecü, puo sü si tuo ba si pevi se ba, shikecü la puo sü pekawatuo kecü. Mu Ukepenuopfü mhatho sü, Jisu Khrista thie Satan die ze di puo sü nu prushükecü shie, Ukepenuopfü puo meza rülietuo mo kisi, kikemhie votuo shi sü si mo. Derei, puo puo purpose, kiüdi kijü nu vor shikecü sü varhuowate. Kiüdi kijü nu vor shikecü sü varhuowate. Calvary la vorkecü sü varhuowate. Puo Satan dzie nu letakecü mu sü nu thie uko kelhou hau, hau tha nu ba motalie vi. Seu nu puo Ukepenuopfü ze kerüchükecü, puo ze shü di, kerükrie, thechü kerükrie gei kijü thu gei thalie di, mha keviko pete se puo pekieshü di, no a rüsuocie, a hako pete se n tsüwatuo. Süwe Satan keleu, Satan puo keleu pete, puo merhei tuoyakecü pete, puo khuo mo kie chü tuoyakecü pete, süla nu zo. Themia bu puo rüsuokecü, themia bu puo mhodzü nu khutucu puo rüsuokecü. A hako, no a rüsuocie, hako pete se n tsüwatuo. Puo keleu we pete thie, Jisu bu sü chünyüyakezha kemhie di, thie uko bu rei sü chünyükecü. Mu puo thie ler di, uko melou nunu sü chülieta tse metha. Uko mhatho mhachü pete, uko diepu dieshü pete, uko mhi kengu nu pete, uko nie se di rünyükecü nu pete, puo medo, puo keleu nu, chü votaketuo. Puo sü shikecü la, puo rei thie uko melou sü teshülietuo kecü. Süla Jisu puo ki pushükecü, Satan tuotaliecie. Satan tuotaliecie. Thie Satan bu uko kekha se bakecü hau mote, Jisu Khrista bu uko puo kepelemiako u melou nu u kekha se bakecü teiu te. Satan we puo mhatho pete, uko bu puo kelhoukecü, puo rüsuokecü, uko bu thie kijü mehie menguko la lhoukecü, Jisu sa mo di lhoulie vikecü, Kepenuopfü se morei vikecü, niekhrüda geinu lhoulie vi zokecü, niekhrüda ba setakecü shie, kijü kisükinyi ba setakecü shie, theza kevi ba setakecü shie, sizorei vikecü, Satan we thie hau se di u themia rüchü themia hüzie. Meyieliekecü, morei kekuo ngulietakecü shie, sizorei vite ikecü themia bu u kele sü rübei pfhü di lhouzhükecü. Uko Ukepenuopfü nuonuo chükecü, uko bu Ukepenuopfü rüsuokecü, Ukepenuopfü mhodzü nu puo ze di kepekrokecü Ukepenuopfü puo medo. Uko bu uko nou chü kerünuo pie puo tsü di, uko bu sü puo ze kepekrokecü puo medo. William Temple puo worship, Ukepenuopfü mhodzü nu u chü kerünuo shükecü dze puo definition hakemhie di khashü. Ukepenuopfü mhodzü nu puo rüsuokecü, puo kemesa, puo kemiatho, puo kedietho bu u nou chü kemeneshü, u nou chü pie si zishü, mu Ukepenuopfü ketho bu u kele kemedo sü rüguolie, mu Ukepenuopfü zivi sü bu, u imagination, u kele tazhükecü sü, Ukepenuopfü ziviu bu sünu balie, sidi u chü kerünuo pie Ukepenuopfü tsü di, puo ze kepekrokecü sü Ukepenuopfü medo kerükrie kezhatho, ikecü puo se di puo define chüshü. Chüliko leshü thukeshü, 139 hanu mehoshü tse metha. Chüliko leshü thukeshü puo pushükecü, a melou mehocie, a melou meho di a siliecie, a chü kemesashücie kecü puo se di Ukepenuopfü ki kecha chü. Hei Jihova, no a pfhü di a siliete, noe a kie bakelie mu a siekelie si, noe ratsa nu a nou do siya, noe a phichako mu a zhükecü phrü baya, sidi noe a cha pete si. Hei Jihova, a me nunu die vorlie kemo nu rei no si phre ba, a sietsa rei, a dzütsa rei no a yalieya di n dzie pie a gei shüliete, mhasi süko a ngothor, sü rükrie, a khotsolie kenjü. Chüliko leshü thukeshü, Ukepenuopfü themia melou sikecü, Ukepenuopfü themia melou hanu ngu bakecü se di puo rüsuokecü ngulie. Thie Ukepenuopfü uko melou hau mengu ba, uko bu ler thenu hau nunu puo rüsuokecü, uko bu mhatho mhachü nunu mo, khakeshü nunu mo, tuokeshü nunu mo, derei süko pete ki rei therieu tse meta ler thenu nunu, mu thenu hau nu se di puo tsükecü, peteu se di puo tsükecü puo sü mengu. Puo sü la nu vor, mu puo sü la nu siashü, mu puo sü la rhei siate, puo pelekeliemiako thie kekuo nguliete. Satan do phi ze kese zotuo, Satan uko perhie zotuo. Derei Jisu Khrista geinu kekuo sü bate, mu sü we, kekuo sü we thie uko kijü nu kelhou ki, uko khruohipie, uko bu vo di telhe kechachie, Ukepenuopfü ze lhoukecü ketso uko ze tuo zotuo. Uko thie uko kevi teiki, uko chülie kevi bata mu di, Ukepenuopfü sa morei vitakecü le medowa hiecie, u kele kemedo nunu kephoumae rüchü parkecü zeru. Uko u kevi, uko chülie kevi teiki, kekreikiki rei, Ukepenuopfü rüsuo rüsuocie, u chü kerünuo pie puo tsücie, nuokiecü puo mhodzü nu puo rüsuocie, uko menguko se di puo mhodzü nu puo rüsuocie, uko kele kemedoko se di puo Ukepenuopfü mhodzü nu puo rüsuocie. Ukepenuopfü uko nou si, uko tie nu die par kemo mhodzü puo sü si, Satan rei sü si ba zo. Süla Ukepenuopfü dzie nu khashüwacie, Ukepenuopfü bu sü rüguoliecie. Calvary geinu thie kuokelie uko viete, kepelemiako viete, thie Jisu Khrista uko melou nu bata liro, uko thie puo die ze nu lhoutatuo, uko thie rüdi, rüzhü di uko kele nu, sidi uko Ukepenuopfü neikemo chütuokecü monyü, uko kele kemedo pete nu Ukepenuopfü rüsuo rüsuo batatuo. Uko thie u chü kerünuo pie Ukepenuopfü tsücie, Ukepenuopfü uko bu uko chü kerünuo pie puo tsü si bakecü. Puotei vi vorta zo shierei, COVID-19 vaccination vorta zo shierei, thepe hau uko kele de, mia va pesuo kewa de, uko va pesuowa mo zorei, uko hamota kecü kele ki vorta zorei, Ukepenuopfü mengukecü, Ukepenuopfü kiekecü, puo rüsuokecü, puo ketse tsali chü di puo rüsuo nyükecü, mengu hako bu uko geinu lata hie khe. Hako uko geinu lata liro, uko Israelmiako kemhie di uko rei thie Ukepenuopfü mhodzü nu, Ukepenuopfü sekewa mhiete. Uko melou Ukepenuopfü si ba, u chü kerünuo pie puo tsü khe. Keze di kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko metsü melou nunu hieko si hieko ngu. No hieko kepekhrietho ko nu rei hieko si hieko ngu. A Niepuu, hieko chülie vita kecü teiki, hamota kecü teiki, hieko mho pi parta kecü teiki, n rükra motaya mo kisi, no hieko kejo vashücie. Shikecü kele kemedo bu hieko khiki vor hiecie. Shikecü kele kemedo bu vor di hieko n ze di keperokecü hau bie pesuowa hiecie. A Niepuu, thie COVID-19 tei hau nu, no hieko khruohishü, hieko chü kethepfushü, hieko chathashü di hieko bu kekhrie mhatho chükecü, n pelekecü, n mengukecü se di, Niepuu hieko mhodzü ki chü di hieko tei pevo vorzhükecü la n pezie. Vaccination vorta zo shierei, hieko hamokecü thapuo nu vorta zo shierei, hieko bu hieko kelhou hau nunu rüdi rürei ta hiecie, derei hieko bu n meho n mengukecü, hau hieko kelhou gei kra mimilieketuo, n Kemesa Ruopfü bu thie n nuonuoko chü kethepfushücie. Kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhruohi theja chaya we. Amen.